Deni rø duwe Gretbù Sangmongka nø Luka shvttut vbìciq kèní tiqcé pvngwàcé dòng taq kèní íe. Tiqmvring nø tiqmvring kèní vsvng luksokrì nø ang yv́ng svng dvkúmshì ráì kvt, angí kashvbóng kèní shvngøtnòe. Vmyø̀ wø̀n vsvng nø vmyø̀ wø̀n nvng bunga mì, angí wø̀nò dvgvp tiqmaq nø tvrà shvmø̀r taq vjá mì nø vsvngí gø lv̄m bǿà, muqlàng caqrìí gø tø̄v̄m bǿà. Tiqmaq nø lóngheq mvdv̀m vjá mì we tiq mvlú nò rvt yó lú ngì chv̀ng shóngá mì. Tiqmaq nø bv̀nghǿ póng taq vjá mì nø vm nø bv̀nghǿrì nvng tiqdø té lú ngì we bv̀nghǿrìí lúmké bǿà. Tiqmaq nø vbà shvlá taq vjá mì nø té lú ngì weí angshí gø tiqyá dvtv̀ng shí lú ngì v̄lòe. Yadv́ng pv̀n shø̀n dvngí cèlwaq kì nø vnà dá gǿí gø laq táò v̄lòe. Wekvt ang cvcv́nrìí kàshvbóng we lòng ang lvjø̄m pa í we ang svng rø̀nòe. Angí v̄lò we nø gvray móngdànò vmáshaq kàrì nv̀mmaq svng nø shá lúnlv́m vmíng vkang vzíshaq íe. Dvgá maq svng nø angmaqí dvjaqò nìgø yv́ng mvlúnlv́m, táò nìgø mvcínglv́m rvt kàshvbóng kèní wa shø̀nò we íe. Kàshvbóng ang lvjø̄m nø yadø íe. Vmyø̀ nø gvray mòngkà íe. Tvrà shvmø̀r taq vjá mì rì nø tá bǿà rì íe. Angmaq kv́m nø gø̀nshaq lúnlv́m dvpvt cáng di ráì nø angmaq nøt vdòng kèní mòngkà lùv́m bǿà rì íe. Lóngheq mvdv̀m vjá mì rì nø tá bǿà chv̀ng mòngkà svng dvbù nøt í vtòshì rì íe. Iwe yarì nø ang rø màcaqshì weí dvløt we vhúm bǿà nìnø cà lv́ngshì rì íe. Bv̀nghǿ póng vdòngø vjá mì rì nø tá bǿà mèpvng ang lvpat tvrà taq yàmvrø̀ nøt dvshálv́m nvng pø̀yá pø̀nòng vdá we nvng gø̀nshaq dvbùlv́m rìí ang nøt svng cvpkéò nø gong we angshí mvshí lòng mvdòrì íe. Vbà shvlá taq vjá mì rì mv̀ng nø angmaqí mòngkà svng tá bǿà nø nøt shvlá we nvng dòngnøt í kóng vtøp mvnvtshì nø tø̀ncv́n nøt í angshí shí lòng mvdòrì íe. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngsø lòng laq tuq daq.